Jadi, terima kasih ma ibani Tuhan, terima kasih ma ibanta haganupan. Alana pakaholongionna do hubanta, asa boi hita pajumpa marmalas uhur ibagas bodari on. Pajumpa hanami boru panogolan hubani tulang nami, tondong nami. Ijon adong do ipadas hanami manuk na iatur hu nasiam tulang haganupan. Sonai age bani turang. Dayok na niatur. Jadi ase maratur ma hagoluhanta haganupan, tulang nami, boru panogolan. Maratur ma pargoluhanta, maratur homa ma rejeki pasu-pasu ni Tuhanta. Maratur ma kaluarganta haganupan marsada-sada. Sauhur ma hita tarlobih. Hubani kumpulanta ibagas borngin on na mulai on dope pardanana. Jadi songon pe na boi ipadas hanami tulang hubani nasiam tulang nami, malas ma uhur. Panjang ma uhur, sehat-sehat ma hita. Ase songon nidok ni orang tua ma idok hanami, tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Songon on pe na boi ipadas hanami hu tulang nami, tondong nami. Malas ma uhur haganupan. Salam hita ma. Salam. Salam. Mantaplah. Oh, ini mai salam. Ini mulak. Iya. Ayo, iya. Ayo, Tong. Sehat-sehat. Oke. Iya. Ayo. Asa songon na kontak hita. Iya. Tulang on. Kontak, kontak. Iya. Kontak, Mak. Iya. Oke. Jumpa nami. Ya, langsung uhur. Terpuji ma Tuhan. Terima kasih ma bani Tuhan, bani panorang borngin on, bani hita. Tarlobih pomparan ni ompungta Purba Pakpak, boru pakon panogolan. Ijon hanami ro hubani nasiam, boru nami, botou nami, panogolan nami, mangkela nami, amboru nami haganupan, na lang targorani hanami sada parsada. Mangondoskon manuk dayok na binatur hu tongah-tongah nasiam. Asa andohar songon paratur ni dayok on ma tongon paratur ni, tarlobih ma hubani nasiam haganupan, botou nami, panogolan nami, lae nami, namboru nami, paruhuran, sonai homa ni na tarlobih langkah maratur haganupan bani kehidupan. Songon hata ni na matua na mangkatahon, boras na satumba nini iboan hu Jakarta. Horas do nasiam haganupan, botou nami, lae nami, panogolan nami. Sai Tuhan Naibata ma tongtong na manumpaki. Jadi ibagas panorang on, adong do hata ni Dalihan Na Tolu na mangkatahon, somba marhula-hula, domma isomba nasiam hanami homa marhite dayok binatur. Elek marboru, elek do hanami hubani nasiam marhite dayok binatur on. Manat mardongan manang marsanina. Sonai do homa hanami. Ase unang na gabe sihatahon hanami na marsanina i tongah-tongah ni nasiam, botou nami, lae nami, panogolan nami, namboru nami haganupan. Atap songon pe na boi tarbaen hanami, mangelek nasiam, lae nami, panogolan nami, botou nami. Malas ma uhur nasiam. Itumpaki Tuhan Naibata ma tongtong langkah pakon horja nasiam. Sonai ma, terima kasih. Terima kasih. Halo, Wak. Mangan, Dewi, mangan, Dewi, oh. Mangan, Dewi. Sing major kan? Dokumentasi. Perlu dokumentasi dah. Perlu dokumentasi dah. Dia, dia. Keberas. Coba, coba, Sony.